Kha le an bang ka it Zomite, tuni i gen ding pen ahileh, Putin le Donald Trump kimuhna vai-ah mi khenkhatte i gen khak lohte zong gen ni nah, tua ciang bangteng hiam a thupi deuhte gen ni maw. Tuteng pen kimuh loh zong sawt inah zong kibuai pian ai cia video kibawl man lo ci ni maw. A masa a pat masak dingah American-te kumpite thu gen ni maw. American kumpite i cih pen amau i ukna tawh kizui-ah leitung pen bangci dia hei uh i ci dia maw. Gentehna a Bush-te pawl hileh gal do uk ai cianga Iraq khawngah gal va do inah gal tha tawh leitung pen va nuai uh. Ahi hanga tun Donald Trump ciang hileh sipuayi tama, sumbawl mi ai cianga sumbawlna vai tawh leitung pen su ci ni maw. Tua ciah American kumpite pen amau i kivakvakna tawh leitung pei kawikawi uh, kumpi sem kawikawi uh hinah. Tutunga Alaska Summit pen Donald Trump le Putin bek kimu inah, aihang Ukraine kumpipa Zelensky pen va pa kha lo ci ni. Aihang tutunga a lunggulhna taktak uh bang hiam cihleh galdaihna om phot limlim ding ci pen a lunggulhna hinah. Khenkhatte in, a min bel gen kei ninah, Zomi YouTuber tenah Donald Trump le Putin kimuhna ah galdaih nading pen kiho lo uh hi ci, tua pen man lo maw. Kiho hinah aihang mu zo lo, ahi kei leh a kihona pan vua galdaih nading tawh kisai ngah zo lo. A kihopi pen uh pen galdaih nading hinah ngah zo lo ai cianga lem lo pak ci ni. Aihang amaute gial kikala bel thusim honkhat om ding, bang hang hiam cihleh Donald Trump inah a gen lai-a Putin tawh ka kimuh cianginah kei i lunggulhna a piang kei-a leh ka thu ka kikup laitak uh paikhia ding hing ci genin ahi hanga, tua banga la paikhia lo inah nai 3 val hong kikup khit uh cianga, interview-te i dotnopte ahi zong Kawlten tadinsa silin puai mare, tuate a bawlna pan vua kimaitai mahmah uh suakaite. Tutunga pen a lunggulh mahmah uh peace pen om lian loh hang amaute gial kikalah ahi khop khat ciang pen kiho theihna om hi ding hi ci i gen kawma thudangte zong gen ni maw. Tua ma subscribe a mek nai lo khong na muh leh mek leu cin, tua pen hun hoih mahmah hi kha ngel ding hi maw. Tua khette like na muh ziau comment khong ai zong e mada kitha piakna ci ni maw. A masa Putin pen hong paikhiat ding cianga nidang lai-a American le Soviet hun lai-a a pankhopna uh cih phawkden nading mualsuang mai-a va pai inah zahtakna va pia ve. Tua khit ciah hong lengkhia inah Alaska ah a vanlengte hong tu inah Alaska, sorry, a kimuh nading uh pen Trump pen minit 30 a tung masa zaw. Tua minit 30 a cin khit cianga Putin hong tung inah vanleng pana hong paikhia Donald Trump in ngak hinah, hih munah et ding khenkhat om in, tuate pen bang hiam cihleh Putin pen Donald Trump tawh hong kiton cianga kamlet ding pua lo. Nidang hileh mi tawh kimuh cianga ama i pau bangbang a kamlet khe ding. Tunah Mangkam ai cianga a zat uh Russia pau pana Mangkam ah a letkhia ding mi pen a pa ham, a zui hamtang ai ve khattan, aihang tutunga pen zui lo. Tua pen i et cianga bang kimu thei hiam cihleh Putin zong pen a kiphatsak mahmahte hanga Donald Trump tawh kimuh ding cianga kilim gin mahmah, a pau ding bang pen kisin mahmah cih pen kian thei. Tua bek dom lo a bang om hiam cihleh a lawphuai mahmah pen hong paikhop uh cianga vanleng bekbek F-22 Raptor-te maw, a gei vuah a dima koih uh ei ve. Tua bek tham lo vanlengah, sorry, vantungah B-2 Spirit khat lengsak uh ei ve maw, a kimah bel li bangin cing ci ni. Ite i muh cianga bang ngaihsutna om hiam cihleh Donald Trump inah Putin nang pen mi thupi mahmah a kong muak uh hi, bang hang hiam cihleh gamdangte i neih theih ngiat loh F-22-te le B-2 Spirit tawh hong muak ka hih manunah mi maimai lo khat hi le maw, kong pibawl mahmah uh hi cia a muakna uh kian thei ve. American kumpite bang pen gamdang a pai cianga khau san maw, ahi kei leh kawzaw i ci dia, tua a sante tawh a kimuak cianga thupi taka kimuak cihna lahna hinah. Obama pen Sen gamah a pai lai-a Sente a san tawh va muak lo inah ankam pak mel, a yellow mel tawh a va muak cianga leitung i muhna pana maizum huai mahmah. Bang hang hiam cihleh American kumpite i cih pen leitungah amau khopa zaw kiliansak mahmah, leitung i zahtak mahmah zong ahi kawmkalah Sente inah Obama pen a yellow mel tawh, ankam pak mel tawh a va muak uh cianga a mai uh zum mahmah. Ahi hanga Donald Trump a mai tam masa lai-a a va hawh leuleu cianga a san tawh va muak leuleu. Tua cianga a kilamdanna kimu thei e maw? Ko pen Obama te khawng, Biden te khawng zahtak khol lo hi ung. Ahi hang Donald Trump pen zahtak hi ung ci a lahna a, a kawzaw a lam pai nading uh te pen a san va pha uh e ve. Tua mah banga tuna zong America tenah Putin a va hawh cianga deih phataka va muak uh, midang gamdangte i neih theih loh vanlengte lengsak ahi kei leh, tua a lam pai nading uh a san tawh va muak cih khawng deih phataka va muak uh inah, tua khit cianga lam hong pai khawm uh inah kiho masa ci ni. A kiho khit uh cianga a lamdang mahmah lai pen bang om hiam cih leh, mawtaw hong tuang uh inah, mawtaw khat tuak a tuang le zong a ngah napi maw, Russia te inah amau i tuanna ngiat ding mawtaw dang, US lam tena a tuanna ding uh mawtaw dang cih gel leu a ngahna hi napi in, tua banga va hih lo inah bang hiam cih leh, a kumpite gel uh pen mawtaw khat sungah tuang se ve. Tua pen a om ngei vet lo thu khat hi inah, hih tu kum 4 khit zawh cianga Putin le American, sorry, Donald Trump kimuhna ah thu lamdangpi khat ahi ve. Tua a kimuh sung uh pen amau i a thu tuam a kiho kamlette zanga a kihona uh sanga tua mawtaw sungah mi nih guak a tuankhopna uh pen thupi pen ding hi cih a gen zong om inah, zong thupi ding bang hang hiam cih leh tua sungah bangteng kikum, tua a pen secret, bangci dia, thusim taka maw a kikup uh om ding ahi ciah, tua mun pana thukimna pen nai 3 sung a kiho uh sang thuk zaw ding hi cih khenkhatten gen uh in, bangteng kikum cih bel en thei lo ci ni. A lamdang mahmah pen dena i gen, Putin inah kamlet zang vet lo ahi ve. Amau i thukikupna hun ding a tun masiah dong pen vanleng pan a tuak khit a pat a mun a tun dong kamlet zang vet lo. Tua hi cianga Putin zong pen kinak kin pha mahmah cih pen kien thei ci ni maw? Tua khit takte Putin pen tutung nuam sim mahmah ci kigen ahi ve, bang hang hiam cih leh, Ukraine tawh gal ong kibuai uh cianga leitungin amah pen nawlkhin ta. A diaka Europe gamte bangin ah amah pen thupi sim nawn lo, thupi sa nawn lo. Tua hi cianga Putin pen ama i tha nem mahmah ci ni maw? Min hong deih nawn lo, hong nial ta hi maw? Kei pen misual khat hi ang cia na ngaihsun hi dih ahi ve. Ahi hang tun US gam a va pai inah kumpipa tawh va kimu, thu va kikum cih cianga leitung bupin zong amau i thukikup pen thupi sa mahmah hi cia. Hih dan khawng a ngah kik ciang ci ni maw, a chance a ngah kik ciang amah pen lungdam mahmah in a lupna kawma nui khinkhian cih khat zong tua pen behlap se ni. Tua khitte bang om lai hiam cih leh, a thukikup uh a man khit cianga amaute gel pen mi teng i muhna ah ci ni maw, interview a utte i muhna dingah minit 13, 12 aitang bang kiho inah minit 8 bang Putin in dawnna khawng nei in, tua lo minit 3 aitang pen Donald Trump pau ahi ve. Mi tampi tak om zihziah inah, ahi hanga a gen uh ciang hih tegel in pen interview om bangbang dawng lo ding cih thukimna nei uh ding hi ci, bang hiam cih leh interview khawngah kidong kei, bangteng kidong hiam cih zong kithei zah, kithei lo zah nangena thu kidong hi napin khat zong dawng lo. Khat bangin a bang ci ta hiam cih leh, tua le Putin aw, nang mawh nei lo mipite na thahthah pen cih banga thu a dot a le amah pen a thei lo kibanga mensan ziau ci ni maw, a mel khawng a dang puaksan kei inah bangci dia zahpih bawlgawp ci lel ni. In tutung a kikupna vua pen kuan zo hiam ci i et cianga Putin in a zo a kien thei ve, bang hang hiam cih leh thukimna ngah lo. Donald Trump i lunggulh galdaihna ding i ci pen piang lo. Bang hang piang lo hiam ci i et cianga Donald Trump in ahi le bel no tua ciang la ding, tua teng hi ding ci a lunggulh hi inah, a masa a pen Donald Trump i lunggulh kikapna khawl phot limlim ding. Tua khit takte sum le pai bawl vai pen a nungsangah zui ding ci, tua mah banga zong Donald Trump inah sum le pai vai a saite mi khenkhat pen va pua ahi ve. Ahi hang tuate tawh kiho man lo, peace ding om nai lo hi phot ahi cia. Bang hang a ngah lo hiam cih leh Putin inah a neihsate khempeuh pekik nuam lo, khah nuam lo. A ngahsa uh Ukraine state pawlkhatte le mun pawlkhatte pen pekik nuam lo. Ahi hanga Ukraine lam pana tuate ka ngah kei uh leh cih dan hi zel ahi cia, kiho theihna om lo ci pen amau i kihona tung pan a result ci ni maw? Poi mahmah. Tua cianga bang hanga kiho thei lo lai phadiak hiam cih leh Putin i lunggulh pen dena i gen a ngahsa teng uh Ukraine te ap ding pen ut lo, tua bek tham lo Ukraine te limlim pen NATO kipawlna ah lut lo ding cih hi, hi pah. Ai hanga la Ukraine te la NATO kipawlna ah lut nuam tentan kei, tua teng hanga zong kiho theih lohna tampi tak om ci ni. Tua khitte bang, a tawpna ah bang om lai sese hiam cih leh Donald Trump in ah, Putin aw, lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei cin lungdam vok ko in ah, tua ciang Putin in next time in Moscow va ci a ve maw. A nih veina pen Moscow ah kimu ni ci in ah. Donald Trump in bang ci hiam cih leh, probably ci san maw. Hi thei hi, hi mai thei hi ci in ah. Ya, i et dingah bang om hiam cih leh, a zenzen a Donald Trump bang Moscow ah va pai hi leh leitung muhna pan lamdang mahmah ding. Tulaitak hizah taka gal kido, mite tampi tak si, hi napi in bang hanga Russia tawh hizah taka amau kihote hiam cih pen mi lamdang sa mahmah dingin, tua hang mah zong Donald Trump in ah, hi thei mai maw, hong pai thei mai ta kingei va ci ni. A nih veina om lai ding pen bel 90% bang tamzaw in, a hiang bel tua banga a sure taka gen thei om lo hi in. Zan diaka khat news ong kah bang om hiam cih leh, thum Ukraine tawh Russia, American kimuh khop ding pen Zelensky in thukim hi, cih nopna amau kumpi teng kimuh khop ding pen a thukim a ci. Nidanga hi leh bel a lem lo zong a thukim lo in, a hang tu tung pan bel thukim ci zaite a lungdam huai khat suak ci ni maw. Putin zong pen gen vet leng mi hai vet lo khat ci ni maw. Ama i nasep nidang lai-a pen mite i gamtat ziak hong kan in ah, mite koici bang hiam, bang teng sem hiam, mi mai-a koici pau ding, mi tawh kikoici ho ding cih pen a siam mahmah khat in ah. Donald Trump dong kimuh cianga bang ci hiam cih leh, Biden pen hai lua hi, Biden i meidawina hanga hite khempeuh pen a piang hi, a cih nopna Ukraine gal i ci pen Biden hun sunga piang aite, amah pen a gina lopi hi a ci lian pen Donald Trump in ah tha ngah mahmah se ve. Bang hang hiam cih leh Donald Trump in zong Biden hanga hi banga a piang lo dingpi teng a piang hi ci zel lai ve. Biden i bangci dia thahat lohna a gen lian pen Donald Trump in tha ngah pha mahmah ci pen amah mah in gen kik ai cia, Donald Trump bel a lungkim mahmah ci ni maw. Tua lo, thudang bel gen ding tam lua in ah, tuni pen la kiging mel lo, ka gen loh ding la ka heh suak pian ci nong dia. Tua tawm khat a gen pak hi a ngei maw. Kawlgam vai bel gen ding tam lua zaw in ah, kha veve ciang i gen nop hanga a lem lo khenkhat om aite maw, gen dah phot ni in. Tua zah ci ni maw, i omna ciat ah Topan kem hen o maw.